Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai keriekeu zingkai ze seruk tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei rasam dulia gai mak pe suage namai tingnaimikpui ge Republic Day wangchang lube ziegene haimena ze misuibe Republic Day de lei chibe ze chitau gai zai haimena ze recha gai de lei. Zai pakenabe ge namai tingnaimikpui ge anui Nagame gu heguangpui Ranima Gaidinliu chu lungbe tingmik mai de lei. Chibe ziegene Ranima Gaidinliu ne pa ringbe ting ge ngkau kau tâtew dia kai mei zai pechu ze ngkau kau award gu mengau mei zai pa ndaigumbe chui ge hereu ze kahamiki ne pechu ze kesabe pei gai mei kacheube ze petâu dibibe point ramme ze anui haimena chi ra kanangbe ziegene aibe Zeme mâ ngka gene ndulia gai ra de lei. Railangbe ge Ranima Gaidinliu chu lungbe ze 26 January kena keu tingkum kum chang kat ze hai sekui ze kereu ze mengeu kum ge pechu ze lung de lei. Zai chipau chang pa keringbe ga gaibe ze kena keu ze kereu ze sena tingkum kum chang kat ze hai sekui ze riak sekui ze kechum ge pa keringbe ze ngga gai dei di de lei. Zai pa ze chunage pe ji tat ze bambe ze pa ze spiritual benai a freedom fighter ziegene pe ji ze tat ze bam de lei ze cheu ze chirun mak ze pa ze pe tingkum kum kereu kechum gene Heraka movement ge ze join tew ze haipau za du nang tai ge bam di kau de lei ze sa lei. Zai chunage kedeireme anuipui Ranima Gaidinliu zu chi ze bambe ze Nagaland gu heguangpui ze chi ze bam de lei kedeireme. Zai chirun mak ze Ranima Gaidinliu chu kahamiki ne nim dibe ze pe tingkum kum kereu ze seruk tingkum kum chang kat ze hai sekui ze himreu ze kena 1932 ge ze kahamiki ne pechu nim di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pa ne kahamiki ze nggi ze anui Nagame je kahamiki ne sa ze bambe ze kahamiki ba kang gene lupat sing ra hangge pa ne nggibibe ziegene pechu ze nim di de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Shillong gu kebangki ge bang ze bambe luage Jawaharlal Nehru ne pechu wang lu ze pe gu title hangge Rani Queen ze pei gai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage kedeireme Nagaland gu Queen ze chi ze suang ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Ranima Gaidinliu chu kebangki ge sa ze bambe ze tingkum kum chang kat ze hai sekui ze himreu ze kechum gene tingkum kum chang kat ze hai sekui ze hedai ze sena 1933 ne chu ze 57 kakge Ranima Gaidinliu ze kebangki kecham kecham bambe ge bang ze bam de lei ze cheu de lei. Zai pechu ze Guwahati kebangki ge du bang gai zai Shillong kebangki ge du bang gai zai chirun mak ze Aizawl ge du bang gai zai Tura ge du bang gai ze pa ze pe tingkum kum kereu ze medai kebangki ge bang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang Ranima Gaidinliu ze freedom fighter benai pa ze spiritual kau lei kacheube ze kedeireme ne chi suang lu zai Indiaram kedei gu government ne du chi suang lu ze pechu ze award kecham kechambe du pei gai de lei. Railangbe ge Ranima Gaidinliu du ze Seva Award peibe ze tingkum kum chang kat ze hai sekui ze riak sena ze kena 1972 ge Seva Award ze pei gai de lei. Zai chipau chang award pei kakedaibe ze Padma Bhushan Award ze 1982 tingkum kum chang kat ze hai sekui ze riak teset ze kena ge pechu ze Padma Bhushan Award ze pei gai de lei ze cheu de lei. Zai pa kechumbe ge Tamra Patra Freedom Fighter Award ze du pei gai de lei. Zai pechu aize peibe ze 1983 tingkum kum chang kat ze hai sekui ze riak teset ze kechum kum ge pei gai de lei ze cheu de lei. Zai aize Ranima Gaidinliu pa kering ting ge zai pechu ze pa freedom fighter chang ze bambibe ziegene governmentme ne pechu award ze pei gaibe zai chirun mak ze pa ne kahamiki British metai ge nggibe ziegene Ranima Gaidinliu chu ze kahamiki ne tingkum kum kereu medai sing ze kebangki ge bang ze bam de lei. Zai 1947 ge Indiaram kedeime du freedom ngau dibe chang du kahamiki ze Ranima Gaidinliu du mpatpat ra hangge du hing ze bam de lei ze cheu de lei. Kane leuse du freedom ngau dibe ziegene pechu ze mpatpat kai zai pechu mpatpat kai ze bam leuse du alia alia tat ra hangge pei mak ze bam re lei ze kacheu de lei. Ranima Gaidinliu gu chunage pebâm kecham kechambe bam ge statue ze du misongga ze lamui zai chirun mak ze chunane kedeireme ne Nagaland gu Queen ze chi ze suang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai namai tingnaimikpui ge pechu lungbe tingnaimikpui wangchang lube ziegene anui Zeliangrongme leine ze mesuibe naimena rechagaibe sam ze du aibe Zeme mâ ngka gene peichang gai de lei. Maharashtra State ge sipaime gu hereitewbe merua kateleube bam ge blast tewpatbe ge mina hang tesetme penui keringbe je ga gai ti zai mina hang kereu ze kechumme je chunage rescue ze tewpat lu de lei ze cheu zai mina hang mengeu sing ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige blast tew ka'nchibe ze kilometer mengeu riagumbe chige blast tewbe kua ze ziemmename ria seuchang de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Space Agency, ISROme kena keu zi ngkai ze sekui mai dezaine satellite century ze kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai dezaine satellite mpat rabe ze pa haikatbe chibe satellite ze mpat ra ku lei ze cheu ze aize satellite launching tew rabe ze Sriharikota gene tew gu lei ze sa lei. North East Manipur State ge tew ze sakche kammeneube reheuchi ramme kg haichum ze kereu ze medai suane du kie ze tew nsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze tingkum kum seruk lungki ge 70,000 crore mi suane du kie ze drugs ramme ze Manipur State ge nimpat de lei ze cheu de lei. Zai Manipur State ge chuna ge kg haichum ze kereu ze medai tew ze sakche kammeneube reheuchi ramme ze tew nsia tuan di de lei ze sa lei. Zai chirmak ze namai tingchu gu Zeme Mangka ze paulia ribi se du paulia gai de lei. Zai namai tingchu gu Zeme Mangka du ze haimena nggia ze support tew ze subscribe, like zai share, comment tew kam gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai namai tingchu gu Zeme Mangka ningnui hangge petau dibe kat ane chang ra hangge nnum gai lei chibe i du nnum tew ze lamui lei. Namai tingchu gu Zeme Mangka ne aigene lui gai ra de lei, haimena ze kelum de lei.